Xerery Vera'i, jurua py ma Elias. Apy avy'a. Aguyjevete, xee ma xerery Karai, heta va'e kuery rupi ma Lízio, apy tekoa Ara Poty pygua, Chapecó. Xee ma apy aiko ma 2 anos, marã, apy tekoa Ara Poty py. Xee ma apy avy'a rei peixa apy py ha'e rami, ymaguare rami rei teri peixa ikuai ha'e rami peixa aexa, marã, tetã py apy gui mombyry, mombyry ete ramo, amongue mongue ipy rive jogueraa peixa okura'ive jave. Rire ma jogueraa jepi ha'e rami, noẽ riai tetã re ha'e rami apy. Apy peixa ha'eve rei, ha'e gui apy ma orekuai aỹ 12 família rupi rive'i orekuai aỹ, mbovy'i apy orekuai. Ha'e gui apy axa'ã ko va'e amombe'u aguã, dificuldade rei apy roguerekoa'i ha'e rami, apy py mombyry'i ha'e rami. Ha'e rupi heta va'e kuery ma peixa noreconhecei teri ko va'e yvy, ha'e rupi ma amongue py jepe roguereko dificuldade rei apy ha'e rami. Tembi'u'i py ramo, opa mba'e rei py ramo ha'e rami peixa ndorojexavai etei jepe ri, ha'e ramigua rupi apensa ko ha'e ramigua ajapo aguã. Aexauka xe orereko mba'exa pa apy ikuai'i ha'e rami. Ko va'e nhandereko nhaexauka, nhanderekoa'i rupi porã porã va'e rupi apy jurua kuery, heta va'e kuery voi nhanepytyvõve'i aguã rupi ikuai ha'e rami. Apy ha'e rami hembiapo'i oiko py amongue tujakueve'i, guaimigueve'i. Teĩ amongue ndoikuaai rei mamo pa ogueraa aguã, ovende aguã, ha'e ramigua ijavi py apy roguereko dificuldade rei ha'e rami. Ha'e gui apy apensa peixa ajapoxe peteĩ vídeo, documentário'i, trabalho ko artesanato regua, mba'eapo regua. Ha'e ma nhandereko ae'i, ha'e ramigua gui avi apy jurua kuery gui jajo'i avi ha'e rami. Ha'e ri amombe'u.